Ranjit na sa, bandor isa, bandor isa, bandor isa, bandor isa. Hello, Mising rakama, nolu kapé time ko boturadung sémpé? Orokké rakama, sílok video sé aipé moja dak, édém pila nolu lajab skip mamapé katí lutoka. Orokké ngok channel sop sék séké anupé gíadoji, lí:né button dé paduk paruk likté, nai gadup garup likté. Orokké sílok video sém nolu skip mapé kalu langka, odopak mojadém paye. Orokké ngo sinda bojéko ngen manna dungge mabong, video sém kaya agottopé start bomna boi. राम राम भाइयो। Kokriuse kapil baru buari kayémílo simat dan? Orokké mama, kapénu siman maya, noluk luyum namdéi luyum bolang. Ayang alang binamé ngémpém luyum jodan nolu. Édém pila yam suk sisa yame kílídé buari ongém kabo godan. कह दो कि ये झूठ है। Nolukké mímbírém patuma ne sisang mímbírém? Mama, orokké suk sisa yame kílídé mímbírém pamap duma. Noluk kémpin buari kílídé milbong méngkudo sukumap banai ke ayangém bijongo yadagé. Édém pila okolai buaridé yada gamna. Simsiro ko kílídé sinda line mari du payam. Nolu buarié, amik buari néngko kayémílo hi hello émna message piga dagsin. Orokké kayémílo siman ne piga dagsin. Nolukké baru sisang mímbírém patok mani? Rakama orokké, it buari sém nolu, ngok video lo, longé puti katí lupa, yame ong lunamko, bí amil gítak bong. Émpigéla sinda bí accha baru yamel dukparu néko na, édém pila tu yame ongém target nampé, yame, yame émna ong lulu dak bona. Mama nolum lubidung, angrung kopé yame buariém kabo mang, buariépak yamem moyatak, édém pila pak yame buariém simsiro dukbodak. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। DSLR ka goktungai. Bandorot gutoma. Ei runé kuné nosin pasup lagi dakku. Édémpé mamé bullu, nol mép lagi mang. Supango bauma, among potti komodan gél DSLR ko lapoe, noluk légang ngo édé sinna, dupoto, ngo lapong kapé. मैं थूकता हूँ तेरी सूरत पे। Orokké Mising rakama, okko émyébon, íde yayo bí, nati puti bode air angkabong, émpigéla sinda cinema dém katopén. Mingmodé tichum tirum kabong, no makeup ka ayo bigom sinda puak doe panong mingmodé yaya. Orokké rakama, video sém agottopé kalik polai, aru mojaé nampé idak video sé. गजब। Boh, kam moja dak boji. Orokké rakama, angrung kop okko émna luyébon. Simsiro buari kílídé amillo gídak ukum bomna dokap gímang. Kintu video bonai kapapa gídak bulu. Ajo dokké mínamoi bí ngom mong médak émgéla sékké boinul gíkangkun. Íde mamo bí amil gígéla sin mímbírém yame dariapé sékangkun. Agétké jug do, buari kílídé kapidagan rakama kindakla? Rokompé durop danna marama mapula, arém batiém mapula, kangkanopé lotta ké tigém patpula dagai. Simsiro buari kílídém okko émna luyébon. Durop danna mobile ém tilengéla hi rakama ngo sémpidung, émpidung, édémo bulum léngkan sudak rakama. Édémé pila yam ludak mo rakama. Zamana badal gaya hai, simsiro buariém tikonama. Tanggo kolo kapar gamgéla. Halak so ni sei. Ha, alakko, ha, alakko i. Émpiga sagoli bu bal begundai, okol tang pukadong kinda. Achok ka photo de. O mama, édémpé, ngaku bucit gíbom dakku jiém namun mílun. Ai Mising rakama, sém bulum okko émyén. Édé sador agi kanném pamen mopé yagi mosudan. Ai, berra. Odo ai shooting dobém sadorko bito péng ké bulu gésudopé. Napat kudopé, édé sador dobéng mala. Hai berra no sador dobo mala napai kungkang ngo bonai mabong gíkubong. Ranjit na sa, bandor isa, bandor isa, bandor isa, bandor isa. मार साले का खोपड़ी तोड़। Kayé pakto, é sari doki sur kapa gato, jate odung thata dana sitel dudopé. Orokké Mising rakama, sílok video sé saung ngai, orokké séko sinda aiman asinko kíma yoka, émpéi entertainment légangé video sé bonai tagai, orokké sék séko ngok channel sopé anup gíadoji, édé subscribe button ém tumuk tuksak likté, édé share button ém khamuk sak likté, orokké lékon video to ríksulangkupé bong rakama. Bye bye.